او روزأنٚ دورون دوواره ایتأ عالمه مردوم جمع بوستیدی و جٚه ا خاطر کی هیچی نأشتیدی بوخورید، عیسی خو شاگردأنه دوخوأده و اوشأنه بفرمأسته: می دیل ا مردومی ره سوجه، چره کی الأن 3 روزه کی می امرأییدی و هیچی خوردنٚ ره نأریدی. اگر اوشأنه ویشتأ اوسه کونم کی بیشید خوشأنٚ خانه، راه دورون جٚه رمق دکفیدی، چره کی بعضیأنٚ راه خیلی دوره. شاگردأن وأگردستید بوگفتید: ا بیابانٚ دورون جٚه کویه اینفر تأنه اشأنٚ سئرَ کودنٚ وسی نان بأوره؟ عیسی وأورسه: چندتأ نان دأریدی؟ بوگفتید: هفتأ. بزین او مردومأنه بفرمأسته زیمینٚ سر بینیشینید. او وخت هفتأ نانَ اوسده، خودایَ شکر بوکوده، اوشأنَ تیکه تیکه کوده و فده خو شاگردأنَ کی بنید مردومٚ ورجه. شاگردأنم هه کارَ بوکودید. چندتأ کوجدأنٚ ماهی‌یم دأشتیدی. پس عیسی اوشأنَ برکت بده و بفرمأسته کی بنید مردومٚ جلو. همه‌تأن بوخوردید و سئرَ بوستید و خورده‌یأنی کی بمأنسته جمعَ کودید و هفتأ زیمبیل پورَ بوسته. اویه تقریباً 4000 نفر ایسه‌بید. بزین عیسی او مردومَ اوسه کوده بیشید. و فوری شاگردأنٚ امرأ کرجی‌یَ سوارَ بوسته و بوشو دلمانوته ناحیه. فریسیأن بموییدی عیسی ورجه و شروع بوکودید اونٚ امرأ بحث کودن. اوشأن اونَ ایمتحان کودنٚ وسی اونٚ جا بخوأستید کی ایتأ نیشأنه آسمانٚ جا اوشأنٚ ره بأوره. ولی عیسی خو دیلٚ جا ایتأ آه بکشه و بوگفته: چره ا نسل نیشأنه خوأیه؟ آمین شمره گم، هی نیشأنه‌یی اوشأنَ فده نیبه. بزین جٚه اوشأنٚ ورجه بوشو و دوواره کرجی‌یَ سوارَ بوسته و بوشو دریاچه او طرف. ولی شاگردأنَ خاطر شو بو کی خوشأنٚ مره نان اوسنیدی و کرجی دورون ایتأ نان ویشتر نأشتیدی. عیسی اوشأنَ هوشدار بده و بفرمأسته: شیمی حواس بمأنه فریسیأن و هیرودیسٚ تورشٚ خمیرٚ جا دوری بوکونید. هنٚ وسی شاگردأن همدیگرٚ امرأ بوگو موگو بوکودیدی و بوگفتیدی: چون امی امرأ نان نأوردیم اونَ گبا بزه؟ عیسی کی انَ بفأمسته اوشأنَ بوگفته: چره نان نأشتنٚ وسی بوگو موگو کونیدی؟ یعنی هنوز نأنیدی و درک نوکونیدی؟ یعنی شیمی دیل هنوز سخته؟ آیا چوم دریدی و نیدینیدی و گوش دریدی و نیشنویدی؟ شمره یاد نییه وختی پنج‌تأ نانَ 5000 نفرٚ ره تیکه تیکه کودم، چندتأ سبد نانٚ خورده جا جمع کودیدی؟ بوگفتید: 12تأ سبد. و وختی هفت‌تأ نانَ 4000 نفرٚ ره تیکه تیکه کودم، چندتأ زنبیل نانٚ خورده جمع کودیدی؟ بوگفتید: هفت‌تأ زنبیل. او وخت عیسی اوشأنَ بفرمأسته: بازم درک نوکونیدی؟ وختی فأرسه‌ییدی بیت‌صیدا، چند نفر ایتأ کورٚ مردأکَ بأوردیدی عیسی ورجه و ایلتماس بوکودیدی کی خو دسَ اونٚ سر بنه. عیسی او مردأکٚ دسَ بیگیفته و اونَ او دیهاتٚ جا ببرده بیرون. بزین اونٚ چومٚ سر فیلی فوکوده و خو دسأنَ اونی سر بنه و وورسه: هیچی دینی؟ او مردأی خو سرَ رأسَ گیفته و بوگفته: مردومَ دینم کی رأ شون دریدی، ولی هچین دار و درختأنَ مانیدی. پس عیسی ایوأرده خو دسأنَ اونٚ چومأنٚ سر بنه. او وخت اونٚ چومأن وازَ بوسه و دوواره شروع بوکوده دئن و همه چیَ خب دیی. عیسی اونَ اوسه کوده به خانه و بفرمأسته: دیهاتٚ دورون وأنگرد. عیسی خو شاگردأنٚ امرأ بوشو قیصریه‌یٚ فیلیپی دور و ورٚ دیهاتأن. رأ میأن خو شاگردأنَ وأورسه: مردوم چی گیدی؟ من کیسم؟ جواب بدییدی: بعضییأن گیدی یحیایی کی تعمید دیی، ایتأ عیده گیدی ایلیاسٚ نبی و تعدادییم گیدی ایتأ جٚه پیغمبرأن ایسی. اوشأنَ وأورسه: شومأن چی گیدی؟ مرَ کی دأنیدی؟ پطرس جواب بده: تو مسیح ایسی. ولی عیسی اوشأنَ قدغن بوکوده کی در موردٚ اون هیکسَ هیچی نیگید. بزین عیسی شروع بوکوده اوشأنَ تعلیم دئن کی لازمه کی اینسانٚ پسر ایتأ عالمه رنج و عذاب بکشه و قومٚ پیله کسأن و پیله کاهنأن و دینٚ علما اونَ قوبیل نوکونید و بوکوشید و سومی روزی ره مرده‌یأنٚ دونیا جا ویریزه. وختی عیسی انَ اوشأنٚ ره روشن واگویا بوکوده، پطرس اونَ ببرده ایتأ گوشه و شروع بوکوده اونَ سرزنش کودن. ولی عیسی خو دیمَ وأگردأنه، خو شاگردأنَ فندرسته و سرزنشٚ امرأ پطرسَ بوگفته: می جا دورَ بو، ای شیطان! چره کی تی فیکرأن اینسانییه، نه خودایی. بزین عیسی او مردومأنَ خو شاگردأنٚ امرأ دوخوأده و اوشأنَ بوگفته: اگر کسی بخوأیه مرَ پیروی بوکونه، وستی خوره اینکار بوکونه، خو صلیبَ اوسنه و می دونبالٚ سر بأیه. چره کی هر کی بخوأیه خو جانَ نجات بده، اونَ جٚه دس دهه، ولی هر کی می وسی و خورم خبرٚ وسی خو جانَ فده، اونَ نجات دهه. اینسانٚ ره چی فایده دأره کی تومامٚ دونیا اونیشین ببه، ولی خو جانَ جٚه دس بده؟ اینسان خو جانَ دوواره به دس اوردنٚ وسی چی تأنه فده؟ اینسان چیَ تأنه خو جانٚ ره کفاره بوکونه؟ چره کی هر کی از زناکار و گوناهکارٚ نسلٚ میأن من و می گبأنٚ جا عار ناموس بدأره، اینسانٚ پسرم او وختی کی خو پئرٚ جلالٚ دورون مقدسٚ فرشته‌یأنٚ امرأ ایه، اونٚ جا عار دأره.